Ila mena? Abu, kumama ne idun. Abu. Ay, mana ne aku idun. Ngolo, ari mo indo. Ina ingko bomla. Ingko do, ebong nok, ebong, hiwe, kaponam, ebong, gunung, o gela, anine, gunung ai makek, teka, ebo, himan ai. Ngo ikin, himan, kek, teka, no lahe. Om ya hulam hen, om ya hulam hen, ebo bom do.